E khublei ya phi waroh ki paralok kiwa sniawsuk wow pait ya ki video ha u new channel. Ha kani ka video kwah o pynsniaw cha phi, wa tang iwa da dep jet dep pra hapoh ka ri Pakistan, nei wa siat tympra ka India ha ka Operation Sindoor, ym pu em bha u dep ka Pakistan u pynchna, katæ wan da sdang biang ko wow maham ya ka ri India yong i. Hawa kamtæ kammon ong ka Pakistan ya ka ri India yong i? Tæ ton pait i ya kani ka video haduh wa kut, khnang wa yow tip i ya iwa sakhiat. Tæ chwa wow sdang i, sniawbha hamdam le u ya subscribe ya u new channel, wei khñion ha u tu bell wa em hei tu, khnang wa yow man phi kiwa nyngkong wow yoh ya ki video wa thymme. Tæ ton sdang i. U Defence Minister ka Pakistan u Khawaja Asif, ha ka tu ka sngi Saitjaiñ da maham u, deiwa ong, wa daw attack ka Pakistan ya ka Kolkata, ha ka thma wow wan wa ka India. Deiwa ong le wa lada pyrchang choh choh ka India wow pynbat klumar, ne pynbud nam ya ka Pakistan, tæ daw hiar thma ko ya ka Kolkata. Wei ini i klam u kamni man i iwa phylla bha, nei bha ym em iwon iwon, klam syndet hi e uni u Defence Minister ka Pakistan kamni. Hei yatoh wa ini iwa klam u, nei liang u Abhishek Banerjee uwa man le uwi na kiwa yah khmat ka party TMC da ong u, wa lada nud sakhiat ki u leh kamtæ, ha yung yong ki u psiah i dep tæ pynyap i ki. Nei liang u Defence Minister ka India u Rajnath Singh wan, da maham kylla u ya ka Pakistan deiwa ong, wa 55 snem mynchwa, ha u snem 1971 heipor wa kwah ka Pakistan ya ka Bengal, da chah phiah ko ha ki ar liang, wei itæ toh Bangladesh wa Pakistan, wei lada nud ko u leh biang ya ka West Bengal kamtæ, ha kini ki sngi wa katni tæ du u Blai donhi wow tip haduh katwon liang u chah phiah ko. Nei liang won u Myntri Rangbah ka Jammu and Kashmir u Omar Abdullah, da ong u, wa da toh u mylliñ noh ki u yim phu wow poi chaduh cha Kolkata, nei bha tang ha Jammu and Kashmir le ym rap yoh ki u poi. Da ong choh choh u le wa tang chisnem le ym pu em u dap bha wa dep ka India ya ka Operation Sindoor, da sdang wet ki u ong kamni. Deiwa ong le, wa lada tip ki ya iwa bha ya ki, bha wa pyrchang ki wow man paralok ban wa thuh sih kamni, iwa buh hi e ya ki hei ma, wei iwa ym poi cheiwon cheiwon le. Tæ paralok kamwa da yoo phi, ka Pakistan toh ka ri wa thuh sih donhi. Ha pyrdi ka thma ka US, Israel wa ka Iran, tang kini ki thma ym pu kut, wei ya ka hi le tang chisnem le ym pu em u dap bha wa dep ka India u tympra wei u pynsurrender ya ka, katæ wan da mang ko ya ka Kolkata. Nei liang yong phi wan kammon sniaw phi? Tæ du kini donhi kiwa kwah o pynsniaw cha phi, ya subscribe wei like ya ki video, khnang wa yow pteng choh choh phi yoh ya ki video thymme. Khublei chibun.